Njuah-njuah mo banta karina. Shalom. Bapa inang si nikukelengi kami, marang i dike pe merbekkas. Mersampang dekket merlolo ate ngo diri, boi deng kita pejumpa i bas acara Pepalum Ate i kanal YouTube GKI TV, rebbak aku, Pendeta Delima. Renungenta sidari en i buku Renungan Wasiat nai si merjudul Bonek Ate Menurut Jahoba. Tersurat i bas buku Simbadia, imo 2 Korin 7 ayat 2 soh 12. Janah nat sibage pusat permenungenta, imo si tersurat i ayat pe-10-ken si mendok: Ai ikerohken bonek ate bai Debata nai ngo, gabe lot pertobaten, asa mi keluahen. Janah oda peselsel jelma kerna idi. Tapi ukum bonek ate ni dunia en, si mengkerohken kematen ngo i. Bapa inang, bonek ni ate oda boi terelakken. Tapi bakune mo cara si mende menjaloken bonek ni ate? Molo boi kita menjaloken si toko dekket si mbennar, lungun ni ate pe boi membakin kita mi pertobaten. Tapi molo kita menjalo bonek ni ate dengan cara gerah-gerah ate, bonek ni ate i membakin kita mendaoh arap lemmo ate ni Jahoba. Surat 2 Korin 7 ayat 8 soh 9. Tukasi pe bonek kene kubakin merkite suratku idi, oda pella kuselseli ukurku. Tapi kumerna gabe bonek ngo kene ibakin suratku idi, tukasi pe nemuken segejap sambing ngo bonek nde idi, gabe kuselseli nola ngo ukurku. Tapi ukum bagendari, lolo ngo ukurku, oda kumerna bonek idi kene, tapi kumerna gabe tobat kene, kemulihken bonek ate nde i ngo. Tuhu bonek ate ndene i sindalanen bak kendak Debata, jadi oda lot kurogihken kami kene. Bapa inang, bonek ni ate menurut Jahoba merembahken perubahen dekket pertobaten. Tegoren si keras nalako membakin kita mi si mende, kadang nggeut membakin rokanta jadi melungun. Tapi imo menentuken kita mi kebenaren. Bonek ni ate menurut dunia en nggeut membakin kita gabe membela dirinta sendiri, manang pedaohken diri. Akibatna, gabe membakin kita mendaoh arap kebenaren. Jelma si bagidi oda ndorok mendapet pasu-pasu, nang pe gati ibege tentang kebenaren Jahoba. Kumerna jelma si bagidi lebih kipilih lako membegeken rokana sendiri, dekket mengekuti keinginan dunia en. Mengekutken karina si enggo kupesoh, en mo refleksi banta karinana. Molo boi kita menjaloken si toko dekket si mbennar, bonek ni ate pe boi ma tajalo. Tapoji mo Jahoba. Bagi mo renungenta sidari en. Ulang lupa ki-subscribe, like, janah kibagiken be akka dengan-denganta si debankenna. Tuhan Jesus permende basa imo si masu-masu kita karinana. Njuah-njuah mo banta karina. Shalom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA, ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.